Beyo', bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkile' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Bejla'e' túun k ts'áaik a wojéelte'exe' leti'e' jueves yéetel viernes ku taala', yaan u ts'a'abal u láak' u jaatsil le vacuna'obo' ti' jo'op'éel méek'tankaajo' wa municipio, ti'al u ts'a'abal u yáaxil yéetel u ka'ap'éelil le vacuna'ob ti' paalalo'ob yaan ti'ob 12 tak 17 ja'abo'. Bey xan máako' ma' chúukpajak u vacuna'o' leti'obi', máaxo'ob yaan ti'ob 18 tak túun máanal ti' le je'elo', máax túun ma' chúukpajak ti'obi'. Bey u ts'áaik ojéeltbil u mola'ayil toj óolal, Secretaría de Salud, yaan u ts'a'abal le vacuna Pfizer ti' le tu kaajilo' Tzucacab, Halachó yéetel Izamal, bey xan Acanceh yéetel Kanasín tu kúuchil Seguro Social. Je'ex a wu'uyike'exo', máax ma' chúuka'an ti' yéetel túun u yáaxil yéetel u ka'ap'éelil ti' le paalalo' yaan 12 tak 17 ja'ab ti'ob túun xano'. U mola'ayil Fomento Económico yéetel u mola'ayil Secretaría de Salud, mola'ayil toj óolal, leti'o' yéetel u mola'ayil xan UNICEF, u mola'ayil UNICEF ti' Naciones Unidas, tu k'ubo'ob túun xan jump'éel jump'éel chíimpoolalil u k'aaba' Entorno Laboral Amigable ti' 15 jump'éelel empresa wey Yucatane' yéetel u láak' 18 jump'éelelo'obe', tu ts'íibto'ob jump'éel u mokt'aanil ti'al u táakpajalo'ob ichil le meyajil je'elo' u k'aaba' Entorno Amigable con la Lactancia Materna. U k'áat u ya'al le te' empresa'obo' ku ts'a'abal u páajtalil ti' ko'olelo'ob ku meyajo'ob wa yaan u paalalo'obe', u béeytal u ts'áaik u chu'uch u paalalo'ob tu'ux xan yaan u kúuchilil je'elo'. 43 por ciento ko'olelo'ob ku meyajo'ob ti' jejeláas kúuchililo'obe', leti'o' túun xane' ku ts'áaik u chu'uch u paalalo'ob ichil le yáax 6 jump'éelel meses wa winales síijik le chan xi'ipalo'. U mola'ayil UNICEF tu ts'áaj xan k'ajóoltbil jump'éel kaambesajil ti' u chíikulil internet u k'aaba' Protección y Apoyo de Lactancia Materna, le je'ela' te' tu kúuchilil u meyajo'ob le máako'ob je'elo'obo'. Múul meyaj ku beetik yéetel u mola'ayil meyaj yéetel wey tu lu'umil Yucatane', bey xan táakpajik, bey tu ch'a'achi'itaj u jo'olpóopil u mola'ayil túun xan, u mola'ayil meyaj, secretario del Trabajo, Fomento Económico, Ernesto Herrera Novelo, bey túun beeta'abik te' tu'ux ka wilike'ex beeta'ab ti' jejeláas u kúuchilil leti'e' empresa'ob túun xan je'elo'. U láak' ba'axilo'ob túun xan, ba'ax u k'áat u ya'ale' yaan ba'ila' túun yéetel le chak k'a'anabilo' le ku ya'ala'al ti' marea roja, le túun beet ma' u k'uchul u láak' máako'ob xíimbal te' jáal k'a'anabilo' wey Yucatano'. Ba'ale' kex túun beyilo', leti'e' kil u yúuchul koonol náajalil yo'olal le buka'aj máako'ob ku k'uchul xíimbalilo', yaan túun u bin u táak máan ti' le ti' u láak' k'iinilo'obo'. Bey u ya'alik Iván Rodríguez Gasque, u jo'olpóopil Cámara de Comercio wey tu kaajil Jo'e', ku ya'alik leti'e' le u ts'o'okbal le winalil agostoa' le empresa'ob ku meyajo'ob te' bey ti'al le koonolilo', ti'al le tuláakal le ba'axo'ob yaan yil yéetel le máako'ob ku k'uchulo'ob xíimbalo', u koonol ku beetiko'obo' yaan bin u ya'abchajal ti' le úuch tu ja'abil 2020o'. Je'el bixake', le chak k'a'anabo' marea roja tu taasaj talamil ti' le koonolo'ob yano'ob te' jáal k'a'anabil wey tu lu'umil Yucatano', bey xan kil u k'uchul máako'ob xíimbal wey te' noj lu'umil je'ela'. Bey xan ti'al u taal u ts'o'okbal le winalil je'ela' u k'uchul túun máako'ob xíimbal, le úuchik u taal máako'ob xíimbal ti' le k'iino' je'elo'oba', ya'abchaji, máanal ya'abchaji ti' le buka'aj máako'ob ila'ab k'uch tu ja'abil 2019o'. Bey u ya'alik Eduardo Córdoba Balbuena, máax jo'olintik túun xan wey Yucatane' u múuch'kabil Cámara Nacional de Autotransporte. U winalil julioe' jump'éel tu'ux túun bin ila'ab bin ma' je'ex suukile' tumen túun xan ya'abkach xoknáalo'obe' tu bin u ts'o'oksik u xooko'obe', yaan tu'ux xane' jóok'ol tu najilo'ob xooko'. Ba'ale' tu winalil agostoe' ya'abchaj máako'ob taal xíimbal wey te' tu lu'umil Yucatano'. Bey u tsikbaltik le máak je'elo', ku ts'o'okole' ku tukulta'al tak 450,000 máako'ob tu péeksuba'ob ti'al u bino'ob yéetel u taalo'ob ichil tak leti'e' agosto yaaniko'on ku taal u ts'o'okbal je'ela'. U láak' ba'axil túun xan, jump'éel noj talamil úuch te' tu comisaríail El Cuyo, le je'ela' tu méek'tankaajil Tizimín. Leti'e' je'ela' le comisaría túuno', le táan u kaxantik u tselik u kúuchil tu'ux kajakbal u jaats máakilo'. U ts'o'okole' jets'a'an bin tu ju'unil yéetel tak ti' a'almajt'aano' utia'al túun xan le empresa Transporte del Noreste, leti'o' túune' utia'alo'ob leti'e' terreno beyilo', ba'ale' u k'áat tokbil bin ti'o'. Ts'o'ok káajal túun jump'éel noj talamil yéetel máaxo'ob jo'olintik túun xan le empresa, yaan talamil te' tu kaajil El Cuyo. Bey túuno' le ba'ax in tsikbalt te'ex walkila' leti'e'. Je'el míin k ilba'ex túun sáamal tu ka'atéen u láak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán tu'ux u láak' k ts'áaik a wojéelte'ex ba'ax ku yúuchule'.